Лэбалысь змейяслӧн фестиваль, экстрим да симфоническӧй оркестрсянь рок. Юркарын пасйисны традиция серти нин кык гаж: Россия да Кар лун. Сыктывкарса олысь да гӧсьтъяслы дасьтісны уна сикас программа. Висьталас Татьяна Супряткина. Киров нима парк весьтын некымын дас сынӧдса змей. Фестиваль вылӧ воисны семьяясӧн. Ирина Трубецкая змейӧс лэдзны воліс внукыскӧд. Водзвыв бура дасьтысисны. Настроение у нас замечательное. Миян зэв кыпыд сьӧлӧмкылӧмъяс, тӧрыт кӧсйим воны. Ньӧбим некымын змейӧс, чукӧртім ӧтилаын. Но кодкӧ бурджыка лэбзьӧ, а кодкӧ омӧльджыка мыйлакӧ. Паркын паськӧдчыліс кӧкъямыс площадка. Быдӧн вермис аддзыны мыйкӧ сьӧлӧм серти. Вермисны лыддьысьны, сьывны, серпасасьны, велӧдчисны сёйысь вӧчасьны, аканьясӧс кыны да уна мукӧд чача чукӧртны. Мы сегодня делаем медвежонка, ошпи. Ми вӧчим ошпиӧс, а мыйла буретш сійӧс? А сы вӧсна, мый Сыктывкар да Усть-Сысольсклӧн канпасын быдлаын эм ош. Тані жӧ позис видлыны вын. Быд сикас спортӧн петкӧдчӧмъяс котыртлісны. Большинство из них приходили из... Унаӧн куим во сайын на вӧлі юасьӧны, а кыдзи вӧдитчыны тайӧн, кыдзи скейтӧн позьӧ ветлыны. А талун тайӧ йӧзыс Россияса тшупӧдын нин вермӧны петкӧдчыны. Сэтшӧм бура да ӧдйӧ пырӧдчисны спортӧ. Сыктывкарса Арбат чукӧртіс история радейтысьясӧс. Важся фотографияяс пыр позис тӧдмасьны республика да юркарлӧн войдырся кадкӧд. Это люди, да, которые очень тёплые. Медшӧрыс, миян йӧз шань да бур, и вӧр-ва миян сэтшӧм мича, тшак-вотӧс тырыс. Юяс, пемӧсъяс, миян зэв озыр му и медся бур. Россиялӧн лун — страналӧн медся тӧдчана гаж, и быд пӧрйӧ сійӧ ӧтувтӧ миян йӧзӧс. Мы живём в великой стране, гордимся своей историей, культурой, традициями и многовековой дружбой представителей народов нашего государства. Мы не позволим другим странам, которые не хотят видеть Россию сильной и независимой, диктовать свои условия, переписывать нашу историю, разрушать наши традиционные духовно-нравственные ценности. Гаж дырйи быть козин республикаса олысьяс водзын петкӧдчис Санкт-Петербургысь симфоническӧй оркестр. Сцена вывсянь юргис медся нималана котыръяслӧн шыладъяс: «Кино», «Мумий Тролль», «Агата Кристи», «Король и Шут», «Земляне», Майкл Джексон. Видзӧдысьяс сьӧлӧмсянь паныдалісны быд композиция. Татьяна Супряткина, Ксения Лосева, Елена Красильникова, Эдуард Фомичев, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.